Namahica malasaydan kisu, a sakamu takuwan sa. Caay tu kaw nikangalay nu maku. Nu wawa tu a kamu kiya malasaydan kaku. Namahida ku sakalasaydan nu maku sa, sakamu sa, u saydan ku wawa aku. Sakamu ku wawa aku sa, amaaw sa, u canan han naku. Balaki tu kamu haw. Mitayku tu kisu, i luma' kisu sa, mihica tu kisu sa. Amu u babalaki haw, picudadi tu nu hiya, tu nu Pangcah sa. Amu misakamu kiya u tatenga'ay ku hacung saan nu namu u Pangcah sa kiya wawa aku ma. Simsim sa kaku sa, misahicahica aca kita u babalaki, misanay tu wantan sa kaku. Mahida sa, mahiya kami atu acawa aku. Makatengil sa mibingkiw kita tu nu Pangcah sa, tayda aca may. Anu mahica ku nipibingkiw tu nu Pangcah sa. Tayda satu kami ci 李玉玲老師，那市公所辦的。 Tayda satu kami, namakayda ku hiya, ku sapinanam aku micudad tu nu Pangcah. Hang, sisa duduc satuway ku nipicudad aku tu, maladay kami atu acawa aku. Idaw kiya hiya, kiya cacudadan i 東華大學 sa. Tayda satu kami micudad sa. Sayaway sakamu niya sinsi sa, maliyuh mitengil. U canan ku mahiniay? Caay kahini ku kamu nu mita sa. Mahida sa, pacici satu kami mihiya, micudad itida yu. U acawa aku sa nay kulawad nida a mibaca. Sisa caay tu pikilul takuwanan micudad i 東華大學. Hang tu, matenes kamu micudad itida, caay? Matenes kaku micudad i 東華大學, makaala tu sepat a mihcaan tu 20學分, maala tu aku ku 20學分. Hang, 4年喲，4年喲，快接近5年喲。Micudad kaku itida. Hang, i 市托, 第一個在市托，花蓮市托 kaku pasubana' itida. Sayaway aku sa, ahicaen pasubana' ku mahiniay a wawa sa kaku. Melaw han naku ku nipasubana' nu heni u sayaway tayda pasubana' sa. A, mahida haw satu kaku. Asiduma hidan tu aca nu heni ku nihiya. Hidan tu aca ku hiya nu heni ku nipasubana'an sa kaku sa. Sayaway aku a pasubana' tu wawa sa, mahicahica aca kiya nipasubana'an aku sa. U wawa pasubana'an kiyami sa, caay pitengil yu, caay pitengil. Melaw han naku, baw pasubana'an caay pitengil kina wawa sa kaku sa. A, ahicaen pasubana' ku mahiniay sa kaku. Kimulaliw kaku yu. Awaay ku wantan sa kaku pasubana' tu wawa sa. Mahida, taydaan naku i hiya, i picudadan nu heni sa, amuwala a micudad kaku tu henian. Sakamu, tengil han naku kiya sinsi nu heni sa, hubaw, u tuwa. Katu tau kini aku. Yadah kiya, katuud kiya hiya, kiya adiwawa itida. Hang, makaala tu 40個. 分兩班上課。分兩班上課, melaw han naku sa, caay namin pitengil. Tayda han tu aku i picudadan sa, hubaw, u tuwa niya sinsi nu heni yu. Hada, mahiya tu ku pihaceng ku nihiya ku kamu ya. Tanu tuwa sa, taayaw. A, mahiniay haw aca haw ku hiya, ku nipiawaw tu ngangan nu adiwawa sa kaku sa. Saedesen tu aku yu. Saedesen tu aku sa, matalaw tu, mitengil tu. Anu saadidien ku kamu sa, sapudapudah sa. Sapudapudah sa, caay pitengil yu. Saedesen. Aluman kiyami haw. 一班就幾個，18個、21個，一班兩個老師教。你看，第一堂一個老師教，第二堂換一個老師教，我們兩個人教而已嘛，對不對？ Tatusa kami ma ku pasubana'ay, sisa mahiya, mamelaw tu ku caayay pitengil. A, midiputu mahidaay a hiya, u caay pitengil a wawa, hang. Mahida tu. Nay tida kaku pasubana' sa, sakalima tu a mihcaan kaku itida pasubana' tangasa ayda. Duduc satu ayda, idaw kiya hiya, kiya sinsi acay tu pasubana' itida i hiya Ciwidian saan. Sakamu sa kiya sinsi ci Siwni takuwan, katayda may kisu, anu mahica sa. Wawa han naku, hang sa, taydaan naku ma haw. Taydaan naku sa, sakamun naku kiya hiya, kiya tapang nu cacudadan. Kapah kisu baki itini, matinengay kisu pasubana' tu hiya, tu lutungay sa takuwan. Katayni kisu sa takuwan, hang han naku. Sa itiya tida satu kaku pasubana', hay. I Ciwidian. Idaw ku utiihay haw, idaw ku utiihay pasubana', idaw ku utiihay sa. Utiihay haw, caay pitengil. Caay pitengil wawa. Tidaay a wawa haw, aku ku pasubanaay tiya adiwawaan haw, tu 幼稚園. Manuneng, cacay a tatukuan sa, 不能動. Cay kananuwang, isasa nu sapad ku lima han naku sa. Tapu hini ku lima. Anu hini ku lima, melaw sa. Anu hini ku lima, muziket tu mahini, isasa nu sapad ku kamay han naku sa. Hantu telep, telep sa. Semuwal pakamay, 他一定要舉手, 對不對啊? Haneng sa, 很乖. Manuneng, manuneng kiya hiya, manuneng amin. Anu cay pitengil haw, saedesen, saedesen. Anu idaw tu kiya uya icinisi ninisi haw, adada kita tu ida. Caay pitengil, eneng han sa, eyda tu, eneng han sa, eyda tu. Mukan tu, muhini tu, sapudapuda sa, adada ku tangah pasubana' tu. Cay kanca pasubana' aku, amica cay pitengil haw, 默示教學. Sulitan aku, papiasipan aku. Isu tu han naku, asip. Mala 學生 kaku, 學生 kaku, papiasipan naku cacay cacay. Maliyuh, asipan naku, maliyuh, asipan naku. Mamin sa, sakatusa tu 練習, 所以說他們的羅馬字很會講. Matineng mimelaw tu 羅馬字 kiya 一二年級的 nipahiniyan aku tuheni, pasubanaan aku tu. Amu taluma maliyuh, nayi ku matinengay nu ina nuheni musakamu, 對不對? U cudad ku melawan, anu maliyuh, tangasa tini i cacudadan, maliyuh, sakamuen aku, asipan aku, taluma asipen han naku. Mahini. Anu zahiday kami sa, maliyuh ku ni musakamu. 親子, 親子教學 sa. Atu babalaki sa, micudad sa. Icuwa, maliyuh ku ama tu misakamu sa, sakamuen nu sa, u canan kuyni sa. Nayay. Mata tengah tu, haw. Ahican pasubana' kiya a matineng hani ku hatidaay a wawa? Nu maku a nisimsim kiyami haw. Hatini sa, caay saw tu, caay tu kahida saw ni 宋德讓, u tada singsi kuyni kiyami haw sa. Ita hantu sa, 半路出家 kita kiyami haw. Nisimsim aku kiyami haw, mahini wawa kiyami haw. Nayi tu ku matinengay nu babalaki nuheni misakamu haw. Asip pakayza kiya i 羅馬字, matineng miasip kiya kapah. Matineng miasip, u canan kuyni sa haw? U Palamalan han sa, matineng tu Palamalan, 火神祭 sa. Anu maliyuh miasip tiya cudad sa, taluma nipasubanaan, cacay a lipay tayni aca sa, u canan kuyni han sa, maliyuh. Nayi tu, cay kataneng ku hiya, cay kataneng ku sapinanam tu hiya, tu sasulitan. Sepat, idaw ku lima ku sasulitan a taneng, cacay a lalipayan. Caay haw? Anu pakayda i cudad kiya, anu maliyuh cinida sa, matineng miasip tu 羅馬字, mahini sa, matineng tu, caay haw? Mahiniay 花蓮縣, i Kalingkuay kiyami haw, niyan sa, 沉浸式 ku maku a papasubanaan, 沉浸式. Sisa caay kaku pahanhan, caay kaku pahanhan. Tayda i cacudadan kaku, anu idaw tu ku micudaday, i cacudadan tu kaku. Amica kaw cacay, tusa haw, taneng tu, hang, taneng tu. Sisa tayda sa i cacudadan. Ya adiwawa amin haw, nayay ku caay katineng mitengil tu kamu aku, hang. Sakamu han naku, sakamu han tu nu Pangcah, sakamu han naku tu nu Pangcah ya. Anu maliyuh sa, sanu Hulaman naku, 要解釋給他聽, mahini ku kamu aku, mahini ku kawaw han naku sa, matineng tu cinida, hang. Panay, patayni kiya sapisulit han naku, maduba tu eyda tu sa. Muetu, muhetingay, lahengangay sa, misakamu haw sa. U cakuhan nisu han naku sa. Ini muhetingay sa. Muhetingay, 他就拿黑的給我，就拿黑的，表示他會聽。Matineng tu mitengil ciniza anu mahini, caay haw? Anu mana sa, u ya nisakamu nu mita kiyami haw. A taputah tu, kasikucu han naku haw. Ay, a taputah kita, a maduba kita han naku, a maduba kita, milaylay tu udip han naku sa. 走路，走路怎麼講 han naku sa, lemakat sa. 跑步, mabekac sa. Cacay, cacay ku kamu aku haw, cacay ku kamu aku, 連續. Taputah. Sikucu. Haw, sikucu. Lemakat. Mabekac. Haw, balukud. Haw, balukud. Balukud. Haw. Matebad. Matebad. Balukud, matebad 有了嘛？Matulu, matulu 這樣，我是教南勢的嘛，matulu 這樣，這個是普通在操場，itini i kakadubaan haw, itini i kakadubaan haw, mahida ku pasubanaan. Nika i sayaway, pasubanaan tu hiya tu 羅馬字 cay haw? Hang. 對。Ayza pasubana tu aku. Pasubana tu aku ayza. Ngangaay henay ku nikatinengan, ngangaay henay ku katinengan sa kaku. 因為我們那個沉浸式教學呢， mihica. Malecad tu, malecad tu isaw sa. 就是你 a hiyan, a saicelang isu pasubana tu wawa tu mahiniay. A sakamu han. A sakamu isu, a matineng muhiya, musakakawaw ciniza. U canan kuyni han sa, sakamuan aku. Anu malingatu tu micudad kami haw sa, nu maku a kakawaw haw sa, sananal ini tu kaku. Makaazih takuwan haw sa, ini tu ci baki sa, ini tu ci baki sa. Nanu Hulam ku kamu niza sa. Baki 來了來了 baki sa. Sakamu tu, ini tu ci baki han, han naku. Anu makaazih kamu ci bakian sa, ini tu ci baki han sa, ini tu ci baki han. 這個第一句, haw. Makamelaw ci bakian, baki maratar sa, maratar baki sa, haw. Mahini haw, mamin tu sa, micudad tu kami. Micudad tu sa, sakamu tu aku, 點名. Tulu ku kamu ita tiya mihaw, tu nu u Pangcah sa. Cima ku ngangan misu? Haw. Cima kisu? Haw. Cima ku ngangan misu? Cima kisu? Haw. A cacay tu. Ci Dungi haw kisu, 這句話. Tulu, tulu u kamu, u tadakamu nu mita u Pangcah kuynian tuluay yu. Anu mahicahica ku nipisakamu isu, caay paliyaw tina kamu tuynian. Cay haw? A cacay tu, u wawa kisu nima saw, sa. Maliyuh ku wawa kiyami tu ngangan nu babalaki. Sapica tu kuynian, uynian sa, sapica tu musakamu. Hang. Matineng tu mitengil tu hiya tu nisakamuan aku, ha kuyni sa. Matineng tu muhiya. Matineng tu patubeli takuwanan. Hang, hang. Mahiza sa, sakamuan tu aku, ayza mahica ku demiad han naku sa. Macilal sa, maudad sa, sikutem sa, haw, makahem sa. Anu sakapina a bulad anini han naku sa, ay, sakasepat sa, sakasepat, nu pinaay a demiad sa. Izaw kya kuyumi kiyami, sa matineng miazih tiya. U cacay, tusa, tulu sa, tusa a pulu izaw ku lima sa. Matineng tu, matineng tu uyni, mahini nipasubanaan aku haw. Anu cacay haw, anu cacay kiya, anu sipalang kiyami ku Ciwidian kiyami. U Palapalangan han kiya ku Ciwidian sa. Izaw ku palang i pabaw nu cacudadan kami. Mahini tu kiya palang sa, palang. Mahica ku, u canan ku ngangan nu palang han naku sa, palang sa. 老鷹 sa tu, palang sa, palang. U hica ku kangalayan nu palang mukan han naku ciniza sa, maliyuh ma haw. 肉食類 ku hiya ku palang ma haw. U ayam han naku haw, u bau, u edu han naku haw, u buting han naku haw, ku kanen nu hiya, nu palang, u canan tu kiya. Lima, lima kiya nipabeli aku tu kaydihan nu hiya, nu kaydihan nu palang a mukan. Hang sa mahiza, 一個系列一個，這個 uynian palang 喜歡吃, u kangalayan niza mukan. 我去給他，他就知道了。Matineng tu.